Ӱчинчи кӱнде Галилейдеги Канада той болгон. Иисустыҥ энези де анда болгон. Иисус ла Оныҥ ӱренчиктери тойго база кычырылган. Аракы јетпей каларда, энези Иисуска: «Олордо аракы јок», – деди. «Нени эдетенимди сен айдатаҥ ба, ӱй кижи?» – деп, Иисус каруу јандырды. «Мениҥ ӧйим јеткелек». Энези јалчыларга айтты: «Ол слерге не деп айдар, оны эдигер». Анда кажызына ла 10 сабат кире суу бадар алты таш бочко турган. Олор иудейлердиҥ арутанатан чӱм-јаҥын ӧткӱрерге керектӱ болгон. Иисус јалчыларга: «Кӱптерди суула толтырыгар» – деерде, олор бочколорго толтыра суу урдылар. «Эмди сузуп, той башкарган кижиге апарыгар», – деди. Олор апарып бердилер. Той башкараачы аракы боло берген суудаҥ амзап кӧрӧлӧ, ол дезе аракы кайдаҥ келгенин билбеген, оны јаҥыс суу сускан јалчылар билген, колтуны бойына кычырала, ого айтты: «Кажы ла кижи озо аракыныҥ јакшызын уратан, айылчылар ичип эзирген тушта кирелӱзин, сен дезе јакшы аракыны эмдиге јетире урбадыҥ». Анайып Иисус Галилейдеги Канада баштапкы кайкал этти. Бойыныҥ магын ачты, ӱренчиктери Ого бӱтти. Мыныҥ кийнинде Ол Капернаумга келди. Оныла кожо энези, карындаштары ла ӱренчиктери болгон. Анда олор тоолу ла кӱн јӱрген. Иудей Пасха јууктап келерде, Иисус Иерусалимге келди. Ол байзыҥда чарлар, койлор, кӱӱлелер садып турган, акча солып отурган улусты кӧрди. Армакчыдаҥ камчы толгоп, байзыҥнаҥ ончозын чыгара сӱрди, койлорды да, чарларды да. Солычылардыҥ акчазын тӧгӱп, столдорын аҥтарды. Кӱӱле садаачыларга айтты: «Мыныгарды алып чыгыгар. Адамныҥ айлын садуныҥ айлы этпегер». «Сениҥ айлыҥ учун ичим кӱйӱп, мени јалбыш чылап јиир», – деп бичилгенин ӱренчиктер эске алдылар. Айдарда, иудейлер каруу јандырып, Ого айттылар: «Анайда эдер јаҥыҥ бар деп, биске кандый билди кӧргӱзериҥ?» «Бу байзыҥды јемиригер, Мен оны ӱч кӱнге орныктырып ийерим», – деп, Иисус каруу јандырды. «Бу байзыҥ 46 јыл тудулган. Сен дезе оны ӱч кӱнге орныктырарга ба?» – деп, иудейлер айттылар. Иисус дезе Бойыныҥ эди-каныныҥ байзыҥын айткан. Ол тирилерде, ӱренчиктери Ол мыны айтканын эске алып, Агару Бичикке ле Иисус айткан сӧскӧ бӱде бергендер. Ол Иерусалимде Пасха байрамда јӱрерде, Оныҥ јайаган билдилерин кӧрӧлӧ, кӧп улус Ого бӱтти. Је Иисус Бойын олорго бӱдӱндирбей турган, нениҥ учун дезе ончозын билер болгон. Кижиниҥ ичинде не барын Бойы билер учун, кижи керегинде ӧскӧ кижи керелеерин керектебей турган.